U chíimpolal Nezahualcóyotl ti' ts'íib ich máasewal t'aano'ob utia'al u mu'uk'ankúunsa'al yéetel u k'ajóolta'al u ts'íibil máasewal t'aano'ob te' k'iino'oba'. Te' ja'aba' le náajala' ku kaxtik máaxo'ob láayli' ku beetko'ob iik' t'aan, je'el bix k'aayo'ob, payalchi'ob, k'áat óolal wa tuláakal tsikbal k'aayo'ob. U ts'ook k'iinil a túuxtik a meyaj ta juunal wa jump'éel múuch' meyaje' 22 ti' julio. K'a'abéet a k'ubik u grabacionil a t'aan ich maaya mínimo 30 minutos yéetel u ts'íibil bey xan u k'ext'aanil ich káastelan. Túuxt a meyaj ti' u Secretaría de Cultura, u Dirección General de Culturas Populares, Avenida Paseo de la Reforma 175, piso 11, Colonia Cuauhtémoc, Delegación Cuauhtémoc, México DF, código postal 06500. Táakbesabaj, u náajalile' 150,000 pesos yéetel u jo'osa'al ti' ju'un a meyajo'. Wa taak a wojéeltik u jeel ba'ale', t'aanen 01 55 41 55 03 64. Wa ooken tu página internet www.culturaspopularesindigenas.gob.mx. Ku payalt'antikech u Secretaría de Cultura. Este programa es público, ajeno a cualquier partido político y propaganda electoral. Queda prohibido su uso para fines distintos a los establecidos en el programa.